Bona Peacemaker wangu fa. Ah, mama wa likamañi? No ni bizezañi? No ni bizezañi? Ngibule pin. Okay, okay. U bata ku ya kai? U bata ku ya kai, wena? U bata ku ya kai? Ku ya kai wena? Ni ya kai? Ki sikamañi pisu? Ku eza likamañi? U bata ku ni eze. A mu si cazi ze no bata ku eza. Okay, kakai kulu kai? A lu bone pili foni. A lu bone pili foni. Okay, a lu bone pili. A lu bone pili. A lu bone pili, sweetie. Ka li kena. Kena, mukulu yo, yo. Luna lu ka kikilule lo. Hakuna usili. Hey, stupid. Ala, malige. Stupid malige, man. Ainyanya, ole mpini. Hey, kwenda. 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 Mali, katoka ni kamele, mali, makati yake makunyalela. Mwe twese kuzama ko ni bata ku ya ni mina. Allah. Wile yani. Stupid biscuit. Mu bulele, mu ni bizela, mu ni bizela likamañi? Ni ne cwali ka phone, sise misebezi ya ka ni se kwa ya kwa hapana, uli wa kona ni bizize. Bona. Na ne ni ile kwa church fa, ni lapezi tapelo ye telele. Ene ni lobezi ni bonisizwe kuli ni na ni masheleñi a mañata, ñata, ñata, ñata. Kwa masheleñi ao ni swanela ku amuhela kacenu kapa kamuso. Kwa amuhela ku mufuta mañi? Na ka ku ina na kafa kuli musala hao nyani kwa ni leka. Na ziba kuli na ni wena lwa latana kono to ina fa. Ah, na na tangana cwa ona, kini ka. Mutu na na tola ela kwa sa fela kwa selela. Wala ka pata ni phone ka phone. Ah, wa bizi kwa iPhone bya obye. Na bata ni byona. Eza cwana. O, cwana. Wa bona ka yo bali ka wa kale. Wa ezize. Ya, lu bata kuli lu mu beele poison. Wena, na ni beele yale poison? Na? Ake ni sa. Kamelo sa ozela. Ah, Mulimu wa ka. Bona. Peacemaker wa sabisa. Sasa na kise. Cwana ni mali a mañata ao. A mufuta mañi? Cwana ni mali a mañata. U mu beela fela poison. Lwa seta masheleñi ale. Local business. Aha, na ha ni koni, ha ni koni zeo, ha ni koni zeo. Okay. It's okay. Aha, na ni bulaye mutu, na? Ba ba fumile ba bulaile batu ba kili angana. Ba mwendiki bao, na ha ni koni, luli ha ni koni. Ne mu bile kwa zama ya fa, wa sisimuka. Utezi, si eza la ki cwana. U ya ku yo bona wa saba ku mu beela poison. Lakini a ka mu beela. So wena, wena u zibe fela ko a beyanga masheleñi ale. Kuna lu nge masheleñi ale. U eze business. Wena, kakuna na ni kaya kako dangalika. Then u leka mota teñi mota. Ki a mañata masheleñi ale. So u inyandisangi nga ku telanga fa 50 kwacha, to fa 50 kwacha. Kamuso mwa fa 100 kwacha. Mafelo to wa pala teñi butuku. Kusa kusola fa linzwa, na masheleñi a ni fanga na laki a mañata, a ni likani. Ku fita na ni ombe moya wa mutu, esi wa bona, ku kona aliyo. Chefo, u fanga masheleñi. Ah, ona ya ni fanga nji ki 100 kwacha, nji ki 200 na ki ñata na yeo. Kwele yo fela ona ni bukai? Ah, wena, zeo ki secret ya ka ni yena muuna kana. Ba bañata basizana na ba bona basi ba nyanda, ba bande. Wena ni fanga pi kwa Peacemaker wa zeka masheleñi ale ku lu bulaya, mbele wena u sa ku bulaya. Cwale lu bulaya ya. Esi ha ni koni, ha ni koni ku bulaya kwa na mali. Cwale ya na ni mali kena sona kushwa. Ah, na muhupulo wa hao. Sona kula mu bukana. Mutu yale wa ziba kwa zwanga mali, ha lu ka bulaya peto. Lwa panga ma business. Kona ku kona ni bizeza la zeo. Eni sha. Mu tozi cwani? Ni tozi hande, uza wote ni bo Gigi. Bo Gigi. Ah, ha ba yo, ne li sika. Ah, batili. Pele fanya ni wata kwa kuzanya. Oh, ha mu fumani. Jimmy. Ana fa mwa ni liba eski na ya mwa na. Inele kopi. Ku cwani? Na ya ambolanga ni na fa foni busihu. Ambolanga fa foni ni na busihu. Ate bona lyangani yako. Hape ya ba ambolanga ni na busihu fa foni ki ba bañata. Mu toloke hande. Mulyangani a cwani, ha mu zibi kuli mu ambolanga ni na busihu fa 4, fa ma 01. Siko na ni wata, ba ni lumelanga mafoni ba bañata. Hao. Mutu a cwani ku ni ziba. Mani libizo? Deborah. Kanti mane ki wena? Nge u iketa-ketile. Nge u iketile. Eh, ni ceze bupe. Ni eze cwani? Ni simi afi, esi ka cwani ni sika ni za busihu. Ni sika ni za. Eh. Cwale fa Deborah, Deborah mane, fa busy cwani? Ama ya si ka ba busy, mane fa ni taha ku mina. Kana muta. Ntola zeza. So kacenu wa kona ku bonda kona. Eh, ha ku na pressure. Na ziba kuli u nyezwi. Ha ni si ka nyalwa na, na fa ku nyalwa na, mwana na kumana fa mu fumanisa ni mwana na, na mina. Okay. Ah, madam. Ah, pili na tapi, ni cheze-cheze kwateni, ni mwa cheo fande. Okay. Yeah. Ale. U na ni lipili fateni, wele fa ngi a tema mwali ngwa kuli. Ni lapile ta. Mama, kuyo tele sa ka ni chino ku tema kwa kwali mukuli, kwali mukwa kwa sabisa ku tema. Bali maprofita ba se li ba yaha mandu a ku pumpula, ba fumana kai masheleñi mi ha ba beleki? Esele ki a koleko. Ehe. Ba se ba fumana masheleñi a koleko. A ba ya ku pumelelanga batu ku ma Thanksgiving. Esi meka wa sabisa kanti mane. Ba ba musina ba bona fa lichechi za bona ka bebe. Ku na ni bo Gigi na ba lata, hape bo Gigi ba ni fanga masheleñi a mañata ku fita wena. Ba kwene ba ombe moya. Ba bañata ba se li ba ipumananga kwa maroom. Ba tahanga ni mabwana, ku na ba beli ngana kuli a bulaye sibwana sale a fumane masheleñi. Cwale yena ni mwa bunde bwa hae mafelo, so sa li kwa room fela sa libelezi kuli muuna ni muuna ya taha fela ki 20 kwacha, 5 kwacha, 10 kwacha. Kwelanga ni ma discount mane. Wa bona? Fo wa nyanda fo. Cwale ha lu ka si bulaya fela sale, lwa fumana masheleñi. U bona cwale? Ni kuli u yo banga kwa room, ni kuli lu bulaye simutu sale, lu fumane masheleñi. Sa ngana ki sifi? Kanti pili na ne li fateni, ya ne, mwa ka utwa ku bata ku tala. Kono? Ishandala baba, honorable. Na saba. Cwale lu ka mu bulaya mwa mufuta mañi? Poison ya u ka mu bulaya mwa mufuta mañi? Ni mutu wa ngana ya ngana, lwa leka fani lika drink kapa twa ku ca-ca, twa lata fela ku cana twa. Peto wa ni fa nako ni tomvela-vela. Ha ka taha, wa ta, lu ka panga tu plate tu tubeli, wa lu cela fa, yena u cela fa. Na fe fa calo fa poison. Sa shwa. Kono cwale ku tokwa, not kuli nga a tile fela a si na ka bag, ku tokwa a tile ni ka bag ka masheleñi kuli wa checkinga-checkinga, batu ka bona kuli masheleñi a teñi. Se wa bona kuli masheleñi a teñi, wa ni pejinga peto na taha. Cwale ka shwela mwa ndu ka nako, lu ka mu eza cwani, bona busihu wena. Mane baba, ba na ku lu bona. Busihu lu linge ba lobezi fale ba. Jesu kwa lihalimu wa bona ni Mulimu. Bali Mulimu na ize sacrifice Jesu. Jesu fa ku to shwela batu fale kona ku pumelana kwa. Eh? Cwale luna lu palelwa cwañi? Ni ba fumile ba banyinyani ba si ka pumela, we. Kona bona bi ñata bile ka ma government, kona bifumi bile nga litani kwa fumana kuli si ka malonda hape simutu. Ku si belekela ma government. Cwale ba bana kuli, bo bona ba mashopu kaufela mo ma town, mo mo market. Ki ma grade 2, ma grade 0. Eh? Ma grade 2 ba se ba beleka mwa town, ku beleka kwa grade 2. Wa bona? Cwale fa lu itusise ngana ya ngana. Bulaya nto yale zwele mate. Okay, mwa ndu lika cwalo kone kono. Eh, u na ni lefa fateni, ni eze cwalo, kanti pejinga sa tafi. Okay. Ni ka ca. Che, secret, kona ku bulela. Hakuna nebe ku buza mutu kuli u ni tuse fa, Peacemaker lu buleleze cwalo cwana. Ah, ah. Kono nebe best friend wa ka ni kona ku mu bulelela. Best friend is your best enemy. Cwale secret ki ya ka ni wena fela, babe. Mina mwana ka buipe paka bashemi ba ka ni kona ku ba bulelela. Ah, ah. Bona bao ku ba bulelela kwa bona ba ka bona masheleñi a mañata. Se bona ba ka lumba kuli mwana ona ki wa ngana. Cwale bo pastor, bo muprofita, bo pastor ba ka lu profita bo. E sina ya fani ya kwa maprofita. Cwale lu ka beyanga fa ma offering a mañata, lu ka ba ni mali, nge lu beya fa ma offering, ma thanksgiving, nge lu fanga ni ma testimony a buhata kwa, peto ba itumela kuli kanti ba. Ni ka ba lekela fridge fa birthday ya bona. Oh. Okay, kanti peni matele kwa ndu. Okay, na cwalo. Lu ka bona, ha ni kona, ni ka ku pejinga. Na ku ni pejinga. Na ku tali manzwi ana kutu. Sweetie. Baby. Mupeni. Ki na musala mina hao. Musala mina hao. Bana fa mwa libaka ba ku mina. Kiñi? U sa li ku yela maabani. Kacenu ki na ku mane. Kiñi, ni bata ku lobala ni wena. Kanti mane ko mwene cwana wa sa katwe. Lata, lata, lata pili. Yena ya ni sileleza. Oh, ya ni sileleza. No mupulo wa Peacemaker. Ani lyanganisa mwa koko tomboni. Kuna vape tindimi pange sivi nsule mali a mutu akesa masheleñi. Kono sa utwala before ku mukono. Oh, Jesus. Alo, mina, amteko pili. Shangwe. Mutozi cwañi? Hande, mutozi cwañi? Mutozi cwañi? Elisha. Kono ha ni mi talimezi, kona ni butata bo bu bata ku mi kenela. Butata bwa mufuta mañi hape muka? Butata mufuta mañi? Kuli kwa muzwa kwa zini mwa ambwani, mucaha ni muinzi ni yena kwa. Ha ki taba ze nde. Ha ni mi talimezi, u ka mi kenya mwa tolongo, mane ha mu sa mameli mwa kona ku shwa mwa tolongo. Kapa mina ku shwa fateni, fa litaba ze peli. Ha mu sa yi mwa tolongo mina mwa shwa fateni. Kono kuli mina fo bupolofita bwa mina bo, mu zamange mu polofita na ba ipitela fela mwa nzila, peto mwa imisa ki sipolofita si sweli ana fo. Hau! No, ha ni polofiti. Ha ki mwe meta polofita. Ko ni bata ku mi tusa. Ni bata ku mi tusa kuli matata a bata ku mi kenela. Ki tuso, ni mi tusa. Kanti na ma matata a bata ku mi kenela, a mi zwe. Ni na lamba ni Peacemaker, lamba kama ni mupapa mwa lu sabisa. Ku sika mwa zanga ze cwalo zeo. Okay, pili mi bule. Okay, pili mi bule. Mama cheche mina ka fo ha. Kanti mina muzelo cheche. Mata kwa za na kale kwa. A mu teeleze ni ambola, a mu teeleze ni ambola. Eh, cwañi? Ze ne mu eza ni mucaha yale mwa Peacemaker, ze ne mu ambola mwana. Taba zani muna kuli ka mi cisa kozi. Kambi kile kona la taba mali hambuka. Fa lizazi ze peli, ha ni li bulela fa. Either mina ha muna, either muna ku shwa mina. Wani musali ala elezwa ya zana cwañi. Chukuma lijo. Wena. Mu ka ya mwa tolongo. Mina kwateni, Peacemaker yena hakuna mwa ka kena. Kono mina kwateni, mina mu ka kena mwa taba ze peli. Peacemaker ki mutu wa ka, Luizi ya, ki boyfriend wa ka. Cwale wa amba za bupilo bwa luna, peto mina mu tu li polofita. Oh, no, ha ni polofiti. Iji, kuta cwañi. Na ni bata ku mi tusa. Ah, kwana mwa kona ku ni tusa ndani. Oh. Mina mwana ku zila ngata yo, yo plan na folo. Ha ki mutu ye ni pilani yena, api mwenda kona ku ninga. Ze lu panga bupilo bwana, kwa una bupilo bwana, kwa una bupanga. Cwale mu kone ku li kena mina, isi mu bone. Sasa mu no ezanga cwalo. Ah, ah, papa. A mu teeleze mnukule fela. Ati abaike kufa jako. Ni ka tawa kuni mila kweli kazali. Mu lapelela na. Aba wa itekela, mu lapelela na, tate wa ka. Bo pastor, nenya ni lapeleli ku mina mutu ye. Na la kuli polofita kuli lapelela fani. Cwale mu tokomele, mu ka kena mwa kozi. Hakuna kozi ye ni ka kena kai wena. Kozi mufuta mañi? Mu zamange mu lapela batu mwa linzila ni ku lala ni ku polofita batu mwa nzila. Ah, ah. Wa na tumela mina yeo se ni sa kwa wale bakwetu. Wa sokola mwe. Ah, na ya mwana makande mwa ambola kwa na lumela. Okay, ni itumela. Mukani, mukani upula kona. Hakuna kupweleka ni upula, ni kupula kupula kutana. Ki musali mañi ya cwalo ya? Kama ni mufumani kaceko na ka lobe yango yale. Ne ni lobela na mo. Ku lobola mate lizazi kuli susa kusasa. Esi mazi bwani. You stupid, stupid marriage. Na kama ni mufumani kaceko na ka bona. Ha ni zibi kuti sikato saka si siile kai. Stupid marriage yale. Ha ni ku tokwi fela fa. Nike mina wezi pa plot fa mu utwile. Ha ni lati musali yale ku mubona mwa yemo. Ha ni mu tokwi niheba hanyinyani. Stupid. Ki mwanaa mañi yale kanti? Bomba kita basanga ngani no kita si. Mawawala. Stupid. Kwenzi katulo. Usuka fela bwe no eat. Stupid man. Ale, okay. Nani na mutwele. Teko yale. Wako kunikela mati soda. Stupid. Hala. Faxes ma the game. Stupid. Ayo fela mati namo. Wena. Fa atame tame fa. Fa wa funduka fa. Fa na mu tamisa mo. Atana funduki. Teko mubona. Likomu za ka zi yelele fa, no problem. No problem, ha ni na ku bilaela. Ka ba ekeza ntungunyu ya mutube. Stupid. Odin? Mary! Mary! How can? Wanje, ni yabo najo. Mulikanaka. Kanda watina ka pulako. Ka mu pulaka wezi kusili. Wa kwanje. Ani kuli. Ni problem. Boy. Kana ni yona, ande, ande ni ka. Mwana u eze musebezi kuta. Sesa kwa kwa. Kwa mwana kusesa. Mwana kambe wa ziba, mwana kambe wa bulela cwalo. Wa ziba? Ni kuseka kwa teñi. Ni kuseka kwa teñi. Taba ye li teñi ki ye. Ezi ne nza mangani ale peacemaker. Oh, peacemaker. Ale nza mangani yena. Ke kutoza mangani yena kutama kwa peacemaker ba ba na masheleñi. Nge batanga fela mwa ndu mo mahala fela mulikani kwa ku siya ka 100 kwacha. Kuli ya kuli kute, ake ndo fumananga muuna ya to ni batanga, yeo ya na bizwa kuti Gigi, Gigi yo. Oh. Se ndo mu lumelanga, cwalo Gigi wa kela masheleñi. Ninge ni mbataka la, u to sanga ma 2 pin, ma ku kai, ma 500, ma 200, a tusa. Ko cwale taba ye ni komokile ki ye mulikana ka, u ni tuse kwa teñi kele wena. Ita peacemaker fa ni bwa kuti yo mucaela mane na ya ka kuti kwa mati, kuti mu beye poison, mu bulaye, kuti masheleñi, kuti wa shimbe. Poison? Poison, munane. Ki yona nto minahano ye cwalo ya madimona, mina. Ne ni se ku wana mane, nto fumananga bani bo mupolofita cwana, kuti ni polofitanga, kuli, bani, kuti kama zo wela zo li tuwe, cwale. Fana bwa fana mina ni zwela, minahano ye cwalo ye mutu wa kona ku i nahana, kuli u bulaya yo muñwi. Ni ku saba ha sabi. Kono mwai, ni bunolo fela zeo. Mwai, yena ka fa ku ka kunana, kunana fa. Nto bona fela kuli ha ku na butata, ha ku na ku eza cwañi. Ha ku na fela ku eza cwalo boy, wa ziba. Maza Mulimu u tusa ya itusa mwai. Wa tena fa, wa tena fa zo buñata, pina ni nti ya masheleñi fa, i bona ya kuli a biyo. U tena ku si bulaya fela na sa singa jikipe ti wa ezani. Kono wa ziba, ku bulaya yo muñwi ku maswe. Kozi lifu, mutu ha sa shwile hape ha u sa mu bona. Wena, mbali Mulimu naa pangile sitabelo ku Jesu. Awa, ni u teelelize, nto ye ezahala fela ku eza kuti masheleñi mwanje a felile. Masheleñi a felile, neba 100 kwacha na ye, ne ba na ku sezi nto, peacemaker, ne wa kona ku kala fateñi business ana fa ka ku eza. I felile kale. Boy, u eze fa understand mo ni eze fa cwalo, kono ki secret ya ka ni wena ni weze kwa teñi, ki singa wa teñi. Nga kutisa kwa teñi, ha ku na butata. Mu eze fela cwalo. U ka mu beya fela mwa drink, fa ba ni ka drink musika, nde ha tile fa poison. Kono ye ya ku bulaya, muni, ha ni utwi hande. Kozi ku bulaya yo muñwi. After ku bulaya fa lu ka ina mwa litapi. Mulimu a lusi. Bona mbali Mulimu naa pangile sitabelo mwanaa hae Jesu. Kuti a to lu shwela. Jesu naa to shwela libi za luna, u bona, u tule. Yes, naa lumilwe ki Mulimu inji. Ne be cwalo, sina na itombozi. Yes, naa itombozi. Sina na itombozi. Sina na itombozi ku eza imomo siki. Yes, lwa panga mali. Ka tena. U eza, okay, upangisa na cwalo, u utwisise fela. U si ka nya kuli ya limu fela, ibe fela kunutu ya luna. U ya kai? Ana busihu bo? Twe kambe ne ni siyo ma key no ka a siya kai? Ne ni ka kona ku a siya ni ke kwa ma neighbors. Oh. So mu ya kai luli fo? Kwa market. Kwa market? Okay, siye ma key kwa teñi, kwa teñi fumana kanti. Eh. Good. Kacheko. Kali twa. Kapiteni. Ayo kuli kufana sepo ya ku Gigi. Twa na kacheko ba sika bula kale fateñi mutu. Mukali utwa kacheko. Nani kuli ku sepa? Ka bone. Kacheko, kono fa ka bonela. Ko fa ka bonela. Wale fa. Mpela to. Ulo zelele mpela. Bo papa bona sani. Banya ba tusanga. Ne bali ba zanga, ba nga ningena cwalo kono ba latanga za felanga. Cwalo kono kwa pela cwalo. Bo papa Nathan bao. Okay. Anca mu ibezi kakuli zo ne mu ipola kamba be. Nanya, na ze ku zeo nya, kuli na kwa ku mi atula. Silumba sikona ku yo benda ka foni na nsa ni fumana kwa teñi. Ha ku na kali ka zo ne ni siyo kwa teñi. Boy, wonala, ha u ni lati fela. Manya mama mwana ku lata mwa icho fela wa ziba ka ze, mu kuna ni ka ze tu kwalanga ku eziwa. Ku na ni ze mu ze tu kwalanga, okay, lwa shutana, okay, kwa lipiwa. 'Cause wena wa si wa utwa butuku kwa pilu, azinji mo u kona ku ikutwela, ni na hape mo ni kona ku ikutwela. So, wa zibanga fa ye cwalo yale. Ate, okay, anca mu lumela, ne ziba mu lumela, ne anca mu mpeza. Lukali madama, talo basali. Okay, mama, na pini ye kwa manyumba kwa. Tumezi kwa. Kwa muswa shondanga ulu cwalo. Awa, na cwana. Oh, okay. Okay. Kale ni shungula. Ke ni shungula. Fa, ko fa ka ni bonela fa. Fa, pini shimbe ni upe. Gigi uko ni funda kacheko. Ekula kuna kusikwaya. Shimbe ni mo. Mozesi mu lu kutisa kwa Ejipitu, u kwana lu buluka nde Farao, ku fita za lu bona mwa liala upa. Moze mwa lu bulaisa tala. Mozesi mu lu kutisa kwa Ejipitu, u kwana lu buluka nde Farao, ku fita za lu bona mwa liala upa. Mozesi mwa lu bulaisa tala. Ile kwa mwana. Inzi ni nosi. Kuma ni sitenzi muna fa. Wena fa sepa. Mwana si tuta fa to ina fa peacemaker. Ana fa ni anisa na zongo ni siteni mwali. Kwa wona tu. Kuli anisa sepa fa. Sero wa mother boy da. Mutu mani. Ina kwa. Kwa ni program. Wewe nani akateni? Ku na na kisilimo. Likana fa, na fa, mane kumbuka wanu isa masheleñi a. Na fa, sa fumane zi mu masheleñi na lwa dinya. Kumbuka ke ale kale kwa hotel lika ze mwape. Wa fumana tusheleñi pinya. Toto na fa masheleñi a. Na fa shi. Nike nione ka kale ni mulani. Onga ndipimo busoboka che kufela mwendi ka musoze wa temo ndikoni ka, ka sakala boye. Yende ka Wa bona. Siseza na kisi. Yole ka fa rice ne ya 5 kwacha. Lakini ka to beya. Fita ku beya ku to just keke, then una to chila ku wena, ka chila ku. Kwa mai, una ne fa ku ba fa wani, bo papa, na sa ni wani profit, ba ezize nto, kopani mulikana ka abi, ka fe, u ne elelize kwa kuli na u ka. Bo papa no, no, kuti ne ba bulela ni. Ana ze mu poleli ya nao. Ni bo profita. Esi kona ku ba shela ni bona fale. Okay, ni bona, bona ba za business, ki media, no bakazi ba shela ni ma secret. Luna lu ka bona masheleñi. Lu eza ni lu fa ma thanksgiving ka fani ku beya ma testimony a wata. Tabe ni bona ba bona kuli changa lu lima do. Ni ka ni swagi, kwa ma church mwa lu, ni ka ni pula kaufela. Kuti ba lu lapela. Kana ba. Na ha ni koni ku sepa kuli. Kanti pili, Gigi yo kati, ki se mu teeleze, kafa mina mande ba ba ezi mo. Ni bata ku ba niti kuli ha ni ka bulaya mutu. Ka chekwe, ha ni si ka bulaya ka ifatile mutu. Nje no mu bulayale. Pale ku mane, a kuli wena ku musala ki ni lobo zina, yena wa shimba. Zeo nyalo ka li bona ka chekwe. Ki no loze no muteni. Kana taba kuli Gigi ki ni kona. Shwe libizo la Gigi na. Chupti malige. Mozesi, mu lu kutise kwa Egipito, kwa na lu buluka nde Farao, ku fita ze lu bona mwa lya laupa, bo Moze mwa lu bulaisa tala. Ensha, sicaba sa hesu, ko mu lu buhela kaufela, ki na wa mina, Gigi Exclusive. Ensha, lwa itumela ku bale batu ba ba ezanga ti ba lu lizeza mafoni. Mane last time ba ne ba lu lizelize ne li ba mwa Botswana, kuli lu ekeze kwa mamuvi a luna. Ti ba se ba bona ze lu eza. Lusaka ba liza mafoni, ba Senanga, lu sa bule ba Senanga, mo lu inzi, ba liza mafoni, ba Mungu ba liza mafoni. So, kaufela mina lwa itumela. Then ba ba bata ku lu followinga ni ku ziba ze lu eza kaufela, ha ba lu yela fa Facebook, ba searchinga fela Man Gigi, page ya ka i ka taha. Then ba si ke ba libala fela ku eza subscribe. Ba sa sina fela fateñi fale, ze lu ezanga kaufela zi ka ze zi ba welanga. Ensha. So, fa mwa studio fa ni inzi ni Mister Shylock. Kana Mister Shylock, mabizo a hao ka ku tala? Mabizo a ka ka ku tala ki na Shylock Kiliata Waluka Makina. Na ni mabizo a four. So, leo la Shylock, ki la ku ipeela, ku itundumuna, kamba ki libizo la mina luli? La Shylock kono libizo, ka nickname mwa Silozi. Oh, ki nickname. Ensha. So, ne ni buza mabizo a mina ka ku tala. Ki Kiliata Makina. Mañi? Kiliata Makina. Kiliata Makina. Ensha, ba ki bo Kiliata. Na sina ha mu ni ziba kuli ba bañata ba ni bizanga Man Gigi, ba bañwi ba li Ma Gigi Exclusive, kaufela ki mabizo a lu ezi. Kono na libizo la ka ka ku tala ki na Given Limpo Mulemu. Ensha. So, bo Shylock. Shangwe. Kana ka mamuvi a lu sweli ku eza, bunde ni bumaswe bo mu fumani fateñi ki bufi? Mamuvi a, taba pili ka bate taba ya bunde. Zo lu sweli ku eza ze ki nto ye nde hahulu. Kakuli one, ku na ni ku zibahala hahulu. Ne ka we osho. Batu kaufela silalanda, mane, mane na zebe. Ke ba ziba kuli ngete yo u shwile. U ka zibahala. Ku zwa fateñi, ki kona kuli u tisa zwelopili, u tisa zwelopili, ki kona ku sina sa katuya kapa ma Senanga mo ku luna. Ki zwelopili yo u tisa yo. Ye eza kuli keke ku zwa lika ma Senanga, ma Senanga, ma Senanga, ni bona kuli taba ye ki ye nde hahulu, ba kiki. Hahulu luli, inge ku na kwateñi. So kana, ha ni ka mi buza fa kuli, so mina, fo, ki zwelopili yo mu bata ha mu ezanga mafilimu ale, ha mu ezanga nto, ki zwelopili kamba mu batañi? Zwelopili, one, kwa pata a mazazi, lwa ku ipumana hape ku bona kuli lu zamaya lu sinya. Ne ki ba mu fa ba ne ba kalile ba lati ba punda. Ku na ni bo kwa kati ni punde fela. Ku na ni ba ba lika ku tukuswa ni ku swalitoni ka ku punda hande ba ka fela kwa mbola. Kaufela ba ne ba kalile ni bona inge cwalo mo lu kalezi, hanyinyani, hanyinyani. Kono fa se ba ca mali a bona ku swanela mwa litaba ze cwana ze. Kwa kuli kulo mo ku inzi bunde hahulu. Lu itumezi. Itumezi hahulu. Ka taba yeo bo Shylock. So, lu ka bulela cwana. Ku bale ba ba ikutwa kuli, na ni na ni takazo, ni na ni ciseho, na kona ku ba joina batu ba, ka ku akitanga ni bona. Ha lu hapelezi mutu, kono ba ba ikutwa kuli ni bata ku no akitanga ni bona batu ba, ni bata ku no fumaneha, ku no ezanga nto. Ba kona ku lu lizeza. Namba ki yona yona ye, sina yo mu bona fa screen. Then mwa lu lizeza. Mu lu bulelela kuli, na ni bata ku mi joina. Peto. Lu ka mi zibisa, ha se lu na namba ya mina, ni ku mi zibisanga mwa mazazi o lu ezanga, lu bapalanga, lu fumanehanga mwa mazazi a cwana ni cwana. Lu ziba za kacenu, za kamuso ha lu zibi. Ki nto ye swana ni mutu ya nyala musali. Tibelelo kiñi? U bata bana, tate. U bata bana. U bata bana, ni kuli mutu ya mu tuse hape. Ni ku eza ba ministry. Ba kona. Ensha. So, mutu ya nyala musali, u libelela kuli ni pepe ni yena bana, bana ba, ni bona ba ka ni tusa kamuso. So, ki mutu ya swana ni ya kena musebezi, wa beleka, u libelela kuli kamuso ni hole. So, ze zo lu eza kaufela luna ha lu zibi, lu kala hanyinyani. Mwanana ha hula, u kalelanga pili ku ina, mane fapili mane ku patama, ku ina, se li ko, ba bañwi ba tulelanga fa ku yema, ku eza, ni ku kala ku zamaya. Izi mwa jini. Haikona. So, kona mo ku inezi ona cwalo. So, mo lu kaleza hanyinyani, mwa lu ko kumbuluka, inge fa lu bulela fa bunde, so lu na ni kwateñi sponsor, mutu ya lu eza kwateñi sponsor. Then lu fumani sponsor, hape lu sa ikupela ku ba bañwi, ebe ku na ni ba bañwi ba ba kona ku eza ti batu ba lwa kona ku ba eza sponsor, kwa lika ze cwana ni cwana, kuli fa lu sa lackinga lika ze ñata, lu lackinga ma cameras, lu lackinga ma reflectors, lu lackinga fa lika ze ñata ze lu sa tokwa, ze kona ku ezañi? Ku lu tusa. So ku bale ba ba ikutwa kuli batu ba lwa kona ku ezañi? Ku ba poseza kwateñi ka ba itusisange kwateñi. Kaufela ki buitumelo, lu ka itumela hahulu ku bona. Lu itumezi. Kozo ibe ni ba ba lu teelelize kaufela, shangwe.